ཡ་གཟིགས་མོ་པ་ལྷན་རྒྱས་གཟིགས་ས་ད་ཏེ་ནེ་ཏིང་མོ་སྒང་ན་ཨ་ཞང་བསོད་ནམས་རིན་ཆེན་ཏེ་ནེ་དྲི་བིང་ན་སྐྱོད་དེ་དྲི་བིང་ན་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་སི་མཛད་རྣམ་མི་སུ་པིག་ཅར་ཉན་ཏེ་བརྙན་ཐུང་པོ་ང་ཞི་མི་མང་ཚང་མ་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་ཏེ་རིང་ཏེ་ནེ་ཕ་ཡུལ་དྲི་བིང་ན་ང་རང་སྐྱེས་པའི་ཕ་ཡུལ་དྲི་བིང་ན་དག་ས་ཁོང་ཏེ་ནེ་ལིང་ཤེད་ཕྱོགས་ལ་ལས་ཕྱོགས་ལ་ སྔན་མའི་ལམ་པོ་འགྲུལ་ལེན་དང་སྐྱོད་དེ་ནི་ནོག་འདི་ག་གཟིགས་ས་ད་ཏེ་ནེ་ཁོང་སྐལ་བ་དོ་ཙམ་ཞིག་ཡོད་དོ་ལོ། ཏེ་ནེ་85 86་ཆ་ནང་ཏེ་ནེ་དག་ས་རི་ཀ་གཟིགས་དོ་ཡ་ལེ། ཏེ་རུང་ཇོ་ལེ་རྒྱབ་པ་ཇོ་ལེ་ཆ་ཆ་ཅིག་ཡ་ཧ་ཟུག་ཅིག་ལོ་སུམ་བཞི་ཧ་ཟུག་ཅིག་ནམ་སི་སྐྱོད་དོ་བ། ཏེ་ནེ་གཟིགས་ས་ད་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཟམ་ས་ཆ་རིང་མེ་ཀ་སྐྱོད་ཅེས་པ་ནང་འགྲོ་ཅེས་ནང་ཁམས་བདེ་དྲང་པོ་ཡོད་ཀ་ན་མེད་ཀ་ན་པེ་ཕ་རག་པོ་སྔན་མེ་དོན་ཏང་ས་པ་པ་ཐུག་པ་དོན་ཏང་ས། ང་དོ་དོན་ཁན་པོ་ན་དང་དེ་དོན་ཁན་པོ་ན་ཕ་རག་ཅི་དུག་ཉ་ཡ་ཏ་ཀར་ཡ་སྐར་ཛད། ཡ་ཏེ་ནེ་ཉ་ཡ་ག་སྐར་ཛད། ཏེ་ནེ་ཅང་ཅི་ཅི་དུག་གཟིགས་ས་ཛད་དེ། ང་ན་ཐོང་ཁན་ནང་བཞིན་དེ་དང་དེ་དུས་ལ་མི་ཀུན་ནི་ཀི་ལོ་3་ཁུར་ན་མ་ན་ཨ་པ་འོ་སྐྱེད་པ་ང་ལ་ཤི་ཞག་དག་ས། ང་ཅག་འགྲོ་བིང་ན་པང་ཟི་བ་ཞེ་ནི་ཆེ་བ་ཞེ་བིང་བིང་ཡ་ལེ། ཆེ་བ་སྤན་ནི་གང་ཅིག་ག་བིང་ཁ་ཡ་ལེ། དག་ས་ད་ན་གང་ཅིག་སོང་བ་པ་ན་བིང་མི་ཅིག་སུག་སོང་བ་ཏེ་ནེ་དག་ས་ཡི་གེ་བྲག་ལམ་ཟེར་ནོག་ ཀ་བུ་ཏར་ན་ལ་ཟེར་ནོག་ཡ་ཏེ་ངེ་ཞག་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་ཏ་ན་དག་ས་རི་ཀེ་ཏེ་ནེ་ག་ན་མེན་ཏོག་སང་ཕུལ་ས་མེ་ལམ་པོ་ནོག་ཡ་ཏེ། ཏེ་ལམ་པོ་གྲུབ་ཅེས་རུང་ཟླ་བ་གཅིག་ཙམ་འགོར་ཤེས་ཅེས་ནོག་ཏེ་དག་ས་ཡོག་པོ་ན་ཏེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཕུར་གོན་སང་རབ་སང་ཐ་ཟེར་ས་སང་དུ་འདི་བྲག་པོ་ཅེས་ཅེས་རུང་མང་པོ་འགོར་ཅེས་ནོག་ངེ་ཞག་བརྙན་ཐུང་གཟིགས་ཁན་ཚང་མ་ཏེ་ངའི་བི་ཌིའོ་གཟིགས་ཁན་ཚང་མ་སན་ཁན་ནི་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་ལ་སྙིང་ཐག་པ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དག་ས་ང་ཞང་བསོད་ནམས་རིན་ཆེན་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཏིང་མོ་སྒང་ན་ཏིང་མོ་སྒང་ཡུལ་ན་སྐྱོད་དེ་ནོག་ཏེ་ནེ་ང་ཞེ་ཕ་ཡུལ་དྲི་བིང་ཕྱོགས་ལ་ཏེ་ནེ་སངས་རྒྱས་སི་མཛད་རྣམ་མི་པིག་ཅར་ཡང་ན་བརྙན་ཐུང་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་ཕུལ་ལ་ནམ་སི་སྐྱོད་ཏེ་ནེ་དག་ས་ཨ་ཅི་སྟོན་འཛིན་བདེ་ལེགས་སི་གོ་ཕེད་ཅི་ས་མན་ཕེད་པོ་ཁོང་ཁུར་ཕེད་པོ་ང་རང་ཁུར་རེ། ཏེ་ནེ་ང་ཞ་ཏེ་ག་དག་ས་འགྲུལ་ལེ་ན་ཡིན་ཡ་ལེ། དག་ས་ཙ་པི་ཤི་ངལ་ཚོ་སོང་ཡ་ལེ། ད་ངལ་ཚོ་སི་དག་ས་ངལ་ཚོ་ད་དང་པོ་རང་ངལ་ཚོ་སི་ཡིན་ན་སམ་སམ་ནི་ཚོར་བ་ཡ་ལེ་དྲི་བིང་ནང་སི་སོང་ཨ། ཏེ་མི་ནི་ཡང་མ་ན་ཧུག་ཅུག་ཡང་མོ་ཅུག་ཡང་མོ་འདུག་པ། ཅུག་ཡང་མོ་ཟེར་ན་མ་འགྲུལ་ཆ་ལ་མ་ན་ལྷ་མོ་དགོན་པ་ཉར་བ་སེ་ཏང་ཁན་ཡ་ལེ་སལ་ཁན། ད་ཏེ་ནེ་རུག་ཤིག་ཉམས་ལེན་མི་ཀུན་ཡོང་འདུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་མི་ཚེ་རིང་མོ་མ་རིང་མོ་ང་སྔན་མ་ན་ཞུས་པིན་མི་ཚེ་རིང་མོ་མ་རིང་མོ། འོ་ཏེ་ཡང་སྒྲུབ་ཡིན་ན་ཏེ་ག་ནི་སྟེ་པོ་ཏ་ལ་ཚུགས་པ་རིང་མོ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་རིང་མོ་རིང་མོ་རིང་ཐག་ཆོད་ཐུང་མ་ཐུང་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ལེ་ཏེ་ནེ་སེ་ཡ་ལ་མེ་ཏོག་པར་འདུག་ས་གཞི་སུ་ཞིག་ཆུ་ཅན་མེ་ཏོག་ཕྲེང་རི་རབ་ལྷུན་གྱིས་ཉི་ཟེར་ཡིན་མོད། སངས་རྒྱས་ཞིང་དུ་དམིགས་ཏེ་འབུལ་བར་བགྱི། འགྲོ་ཀུན་རྣམ་དག་ཞིང་ལ་སྤྱོད་པར་བྱ། ཡི་དམ་གུ་རུ་རཏྣ་མཎྜལ་ཀ་ནེ་ཏེ་ཡ་མེ། སངས་རྒྱས་ཞིང་ལ་དམིགས་ཏེ་འབུལ་བར་བགྱི། ཟེར་ང་མེ་ཏོག་གོ་ཀ་ལེབ་པའི་དུས་ལ་མེ་ཏོག་ག་ཟུ་བ་མཎྜལ་རིགས་ཕུལ་ལེན་ཡོང་ཏེ་ཡ་ལེ། སྔན་མ་རང་ཟུག་གུ་རེ་ཀྱང་མེ་ཏོག་ཕུལ་ཚར་ན་མེ་ཏོག་ལེ་མེ་ཏོག་བདུན་ན་ཕུལ་ཚར་ན་ཡ་ལེ། སྟར་ཆུང་ཙེ་གཟིགས་ས་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཁོང་དག་ས་ཀྱང་ན་སྐྱོད་དེ་ནི་ནོག་ཡ་ཏེ་ནེ་ང་བྲག་ལམ་པི་ཀ་ཀུ་ཤི་ཅོན། སྔན་མེ་ད་དུ་སྟིང་ཇུའི་ལམ་པོ། ཡ་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ངེ་ཅག་གཟིགས་ཁན་ཚང་མ། དག་ས་ང་ཅི་ཡི་ལམ་པོ། ཅི་ཟེར་ཏང་ཏ། ངའི་བསམ་ཚུལ་ཅིག་བཤད་ཏང་ད་དེའུ་ཨིན་ཕོར་མེ་ཤན་ན་ཞུས་ཁན་ནི་ཕྱག་ལས་མཛད་ཁན་ནི་ ཞང་བསོད་ནམས་རིན་ཆེན་ཁོང་ཏེ་ཌི་པར་མེན་ཊ་པེན་ཤིན་ན་བིངས་ཏེ་ན་ཏེ་ནེ་འགྲུལ་བིང་ལ་སྐྱོད་དེ་ནོག་འདི་ལམ་པོ་ཏེ་ནེ་འདི་དག་སའི་འགྲུལ་ལམ་པོ་ཡིན་ན་འགྲུལ་ལམ་པོ་ད་དག་ས་གཞུང་སར་ཀར་རི་མི་ཞིག་ཡིན་འགྲོ་སུ་ཞིག་ཡིན་ནང་ཡང་རི་ཊ་ཡར་མེན་ཊ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནང་ཡ་ལེ་ང་རང་སི་པེ་ན་དམག་མི་བཟོས་པ་ཞིག་ཡིན། ཏེ་ནེ་ཡིན་ན་ང་རང་ང་དུ་སྟིང་ཇུའི་ལམ་པོ་ཆེ་ན་སམ་རག་ཡ་ལེ། ཏེ་ཐོ་རེ་ནང་སུ་ན་དུ་ལམ་པོ་ཅོས་ཏང་པ་ས་ན་ཏེ་འདི་ཡང་འགྲུལ་ཆ་ཅི་སྐབས་ཅིག་སྐབས་ཅིག་ན་སྐལ་བ་ཞིག་མ་ན་མི་ཡོང་ས་བ་དུ་སྟིང་ཇུའི་ལམ་པི་ཀ་དག་ས་ཨ་ཞང་བསོད་ནམས་རིན་ཆེན་ཏིང་མོ་སྒང་ན་བཞུགས་སུ་ནོག། དེ་ཁོང་ངི་རྟིང་རྒྱུའི་ལམ་མ་ལབ། འི་ལམ་པོ་ཡང་དེ་རྟིང་ན་ག་ལི་ལམ་བཅོས་པ་སང་ན་འི་ལམ་པོ་སྟོར་ཆེས་ནོག། མེད་ཁན་ཆ་ཆེས་ནོག། སིང་ཚར་ཆེས་ནོག། ཧི་ལམ་ཙོགས་ཤིག་ནོག། དེ་ཕི་ཡ་དེ་ང་ཉན་ཏོང་པོ་དེ་རིང་བཞུགས་ཟོས་ལ་ཁོང་སི་བིལ་ཌི་པར་མེན་ནི་ནང་ཕྱག་ལས་མཛད་པིན་ཤིན་པ་ཞིག་ནོག། ང་ལ་དྭགས་སི་གོ་ནི་དམག་མིའི་ནང་པིན་ཤིན་པ་ཞིག་ནོག། དེ་ང་ཞ་སྐད་དེ་རིང་སྐལ་བ་བཟང་པོ་ཟེར་ནང་ཡ་དེ་རང་སྔན་མའི་ཆེད་ཀྱི་ནང་རང་སྡུག་བསྔལ་ཅིག་ཅི་ཏོང་མྱོང་ཆ་ཡིན་ནང་ཅི་ནང་དེ་གི་ལམ་པི་ཀ་ང་ཅ་འགྲུལ་པ་ལ་སྐལ་བ་བཟང་པོའི་ཀ་ལམ་ཅིག་སླེབས་ཆེས་ན་སམ་རག། དེ་རྒྱུའི་ལམ་པོ་ང་ཅ་དུ་ཆེན་སམ་རག་ཡ་ལེ། ཅི་བ་ཟེར་ན་ག་ཏོ་དེ་རྟིང་ན་ལམ་པོ་གྲུབ་པ་སང་ན་ཡང་དུ་ཙོགས་སི་ལམ་ཡང་དུ་ཙོགས་སི་བྲག་ལམ་འགྲུལ་ཆ་སི་པོ་པད་མེད་ཁན་ཆ་ཆེས་ནོག། དེ་ཕི་ཡ་ད་ང་ཅ་པིན་ཤིན་པ་དམག་མིའི་པིན་ཤིན་པ་ནང་སི་བིལ་ཌི་པར་མེན་ནི་པིན་ཤིན་པ་ང་ཅ་གཉིས་དེ་གི་འཛོམས་ཆེས་ཡིན། དེ་རྒྱུའི་ལམ་པི་ཀ་ཡ་ལེ། དེ་རྒྱུའི་ལམ་ཟེར་ན་དེ་རྟིང་པོ་ན་ལམ་པོ་བཅོ་ཆེས་ནོག། དུ་ཚག་དེ་ནི་མ་ན་པར་ན་སྟོར་ཆེས་མི་ནོག། པིག་ཅར་བཅོ་ནང་ཐོབ་ཆེས་མི་ནོག་ན་ཡོད་ཡོད་ཚུགས་ལོ། ཡོད་ཡོད་ཚུགས་ལོ། ལྟ་ཙ་མེད་ཚུགས་ལོ་ཟེར་ཁན་ཙོགས་ཤན་འགྱུར་ཧྲེ་ཆེས་ནོག། དེ་ལམ་པོ་བཅོས་པ་སང་ན་དེ་ནི་མི་ཆགས་ཡ། ཡ་དེ་ནི་དེ་མེན་ཏོག་པོ་ཉེ་ཞ་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་ལ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ལེ། ཡ་དེ་ནི་འི་བྲག་པོ་ཆ་ཆེས་ནོག། དེ་བཅོ་ཆེས་ལ་ཡག་མ་སྔ་དྲུག་ཅིག་ན་ཡུ་ཊུབ་ཆ་ཆེས་ཡིན་ཆོག་ཡ་ལེ། ཡ་དེ་ང་དང་པོ་རང་བིང་སིན་ད། དང་པོ་རང་ང་དེ་གོས་གི་བིང་སེ་ཏྲ་པར་ཅིག་རྒྱབ་སེ། ཡིན་དེ་བྲག་པོ་ཆ་ཆེས་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་དེ་བྲག་པོ་ཆ་ཆེས་ནོག་དུ། ཆ་ཆེས་ལ་མང་པོ་གོར་ཆེས་ཡིན་ཆ་དུག་ཡ་ལེ། ང་ན་ཤོམ་ཤོམ་ཆ་ར་པིན་མེ་ན། ཀུ་ལེ་ཤོད། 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 ཡ་དེ་ནི། འོ་ད། འི་ཅུའི་སྐད་ཉན་ཅིག་ཚོར་ར་ཉེ་ཞ་ཚང་མ། ཧོ་ལི་ཅུ། ཉེ་ཞ་གར་ཤོད་དེ་ནོག་དེ་ནོག། ང་ཅ་ལིང་ཤེད་ལ་ཆ་ཆེས་ཡིན་ཟེར་པ་ཡ་ལེ། ཞུ་གུ་ན། ཡ་དེ་ནི་ཉེ་ཞ། སྔན་མ་ལྷུག་ག་ནོག་ཅ་མེ་ན་དེ་ནི། ལྷ་སའི་སྐོར་ལམ་ཁྲ་མོ་ལ་མི་ཚོགས་གནམ་མི་སྐར་མ་ཟེར་ཧེ་བོ་ཏོ་སྐོར་ལམ་ཁྲ་མོ། མ་ན་ལྷ་སའི་སྐོར་ལམ་པོ་ཁྲ་མོ་ཀྱག་ཡ་ལེ། འོ་ལེ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཞའི་རམ་འཕྲང་པོ་ཨང་མ་ཁྲ་མོ་ཀྱག་ཡོད་ལེ། དེ་ནི་ཀ་ན་དག་ས་ཡུལ་བྲག་པོ་ཅ་དེ་འདུག། ཅ་ཆེས་ལ་མ་མང་པོ་གོ་ཆེན་རོག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཀ་ན་འདུག། མ་མང་པོ་ཆེ་འདུག་ཤེས་འདུག། ཨི་ཚང་མ་ཅ་ཆེས་འདུག། ད་ཐོ་རེ་ཞག་ཁ་ཅིག་ན་དེ་ནི་དེ་ཀ་ན་མི་ཡུལ་འདུག་ཆ་སང་ལམ་པོ་མེད་ཁན་ཆ་ཆེས་ཙོགས་འདུག་གོ་ཡ་ལེ། འོ་དེ་ང་ཅང་ཆ་ཚོ་དེ་ང་། དེ་ཁྱང་འདུག་ལེ། ང་པོ་ནས་མོ་མེ་ན། ན་མོ་ཡེ་འགྲུལ་འགྲུལ་འགྲུལ། ཧེ། ཡེ་འགྲུལ་འགྲུལ་འགྲུལ། ཡ་ལེ། དེ་ནས་ངེད་ཅག་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ། སྔན་མ་ནང་ལྷུག་ག་ཚོ་ཆེན་པ་ལྷ་སའི་སྐོར་ལམ་ཁྲ་མོ་ལ་མི་ཚོགས་གནམ་མི་སྐར་མ་རོ་ལེ། དེ་ཙོགས་ལྷ་སའི་སྐོར་ལམ་ཁྲ་མོ་ཙོགས་པོ་ང་ཞེ་བྲག་ལམ་ཁྲ་མོ་ནོག། དེ་ཀའི་མི་ཚོགས་གནམ་མི་སྐར་མ་ཡང་མི་སྐར་ཐག་རིང་ན་དཔོན་པོ་མཁས་པ་མང་པོ་ཤུད་ཁག་དེ་ནི་འདུག་ཤོག་པ་སང་ཡི་ལམ་པོ་མ་ན་དཀའ་མོ། ཀུ་ལེ་སྐྱོད་དེ་སབ། ཀུ་ལེ་སྐྱོད་དེ། ཀུ་ལེ་སྐྱོད་དེ། ཨ་རམ་པ་སྐྱོད་དེ། གན་པ་གན་པ་སྐྱོད། གན་པ་སྐྱོད། གན་པ་དེ་གི། འོ་དེ་གི། འོ་དེ་གི། ཀུ་ལེ་སྐྱོད། ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཧོ་ན། རམ་པ་སི་སྐྱོད་དེ། དེ་ག་བ་ལ་ཤིང་སྐྱོད་སྐྱོད། དོ་བ་ལ་ཤིང་བཏང་སོ་དེ་ན་གང་དེ་ན་ཆ་ནི་ཁྱེར་ནོག་ཐུར་ལ་ཡ་ལེ། དེ་རེ་ཐོ་རེ་ཞག་ཁ་ཅིག་ན་ད་དེ་མི་འདུག་ཆ་ཚང་མེད་ཁན་ཆ་ཆ་ནོག་ཡང་། ད་དེ་ཡོག་བཏང་ན་ཕ་ལ་ཕ་བིན་ཁྱེར་ཆ། ཕ་བིན་ཁྱེར་ནོག། དུ་ལ་ཕ་བིན་ཆ་ནི་ཁྱེར་ནོག། ཡ་ལེ། ཉེ་ཞ་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་དེ་ནི་དག་སི། ཙོགས་ལ་དེ་ནི་ཨི་ཟུག་ཤིག་མྱོང་ཚ་མེད་ན་སྔ་མའི་ལྷུ། ལྷ་སའི་སྐོར་ལམ་ཁྲ་མོ་ལ་མི་ཚོགས་གནམ་མི་སྐར་མ་ལོ། དེ་ནི་དེ་ན་ཙོགས་ལ་མི་ཚོགས་གནམ་མི་སྐར་མ་ཀྱག། ལྷ་སའི་སྐོར་ལམ་ཁྲ་མོ་སྐོར་ལམ་པོ་ཁྲ་མོ་ཀྱག་ཡ་ལེ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཞེ་གྲུབ་རིང་ལ་ཡུལ་ལུང་པ་ཕལ་ཆེན་ཡོད། བྲག་ལམ་པོ་ཁྲ་མོ་ཡོད་ཀྱག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཙོགས་ཨིན་ན་ཙོགས་ཤིག་ཨིན་ནོག། ཡང་ཅི་ཡང་བྲག་ལམ་ཁྲ་མོ་མ་ནེ་གྲུབ་ཅེས་ལ་མ་དཀགས་པོ། ད་ཨིན་ནའང་འི་ཚང་མ་གྲུབ་ཨིན་གྲུབ་ཨིན་ཨིན་ནོག། ཁྲི་ཀེ་དར་ཚང་མ་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་བསོད་བདེ་ཆེ་བསོད་ནམས་ཆེ། སྐལ་བ་བཟང་ཉེ་ཞའ་ཐུགས་རྗེ་བཀའ་དྲིན་ནི་ག། ཁྲི་ཀེ་དར་ཚང་མ་ཉེ་ཞའ་བཀའ་དྲིན་ནི་ག། དག་ས་ང་ཞའི་ལམ་པོ་འི་ཀེ་གྲུབ་རིང་ལ་སླེབ་པ་ལ་ཉེ་མོ་ནོག། མ་ཉེ་མོ་ནོག། མ་ཡར་རྒྱས་སོང་སོང་ནོག། གོང་འཕེལ་ཆ་ཆ་ནོག། ད་གོང་འཕེལ་ནང་ཡར་རྒྱས་སི་ལམ་ཏང་གྲུབ་འདུག་པ་ཨིན་ནའང་མི་ཀུན་ན་ཙ་པིག་སེམས་སྡོམ་མི་རི་མོ་མང་རེ་ཆ་ཡ་ལེ། ཡ་དུ་བུ་ཏྲི་རི་ཙ་ཟེར་ར་ནོག། ཏེ་ནེ་ཨ་ངོས་ཕར་ཁ་ལ་རབ་གཙང་ཐལ་ཟེར་ར་ནོག། ཨ་ར་ལ་ཆུ་ཐུག་ཟེར་ནོག། ཏེ་ནེ་ཨ་ཟེར་ལ་ཨ་ཀ་ན་ཀ་བུ་ཏར་ན་ལ་ཕུར་གོན་སང་སྤོ་དོ་ཁོ་པོ་ལ་ཞུ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་འི་ཚང་མ་ལམ་བཞེངས་ཆ་ནང་ཕར་ཆ་ནང་སྤུ་དག་པོ་གྲུབ་འདུག། གྲུབ་པའི་དཀྱིལ་འདུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་མགྱོགས་པ་མགྱོགས་པ་རིག། ང་ཅ་ཡང་ལིང་ཤེད་ལ་སླེབ་དགོས། ལིང་ཤེད་ན་ཁོང་ཉེ་རག་ལ་སྐྱོད་ཅེ་ནོག། སྐུན་པ་དང་གོང་མ་ཆོ་ལ་སྐྱོད་དེ་ན་ང་རང་ཏན་ཏན་ཇིམ་ནག་ཡིན། ང་ཚུགས་པ་ཡབ་ཕྱི་ཅོ་གོ་ཤན། ང་ཚུགས་པ་ལོག་སེ་ཡོང་ག་ནས་ལོག་སེ་ཡོང་གོ་ཤན་ན་ལིང་ཤེད་ན་ཡ་སྐུན་པ་དང་གོང་མ་ཆ་གོ་ཤན་ན་ཕོན་ཀན་ཊེག་སོང་པས་ན་ང་སྐུན་པ་དང་གོང་མ་ཆ་ཆག་པ་དེ་མི་མེད་ན་ནི་ཁོ་བ་ལང་སེམས་ཅན་ཅེ་པིག་ཅར་ཅིག་སངས་རྒྱས་སི་ལམ་ལམ་ཞིག་ལྟ་ནི་མ་ན་ཅང་ཁོ་ཧ་གོ་ཆ་མ་ནོག། དེ་ཕི་ཡ་མི་མང་སུ་ན་དང་ཅེས་ཕི་ཡ་དེ་འུག་ཤིག་སྐྱོན་ཚམ་པ་ད། ཀུ་ལེ་ཤུད་ཀུ་ལེ་ཤུད་ཀུ་ལེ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 ། ཀུ་ལེ་ཤུད་ཀུ་ལེ་ཤུད། ཀུ་ལེ་ཤུད་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ། ཀུ་ལེ་ཕེབས་ཀུ་ལེ་ཕེབས་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ། ཡ་དེ་ནི་མ་ན་ཕ་ཡུམ་ཚང་དུ་དང་དེ་ཡེ་ལེ་ཁོང་དུ་དགུང་ལོ་80་རྐྱང་རྒྱལ་རུ་བ་དེ་ཀེ་ན་གཞོན་ཁྱོག་ཐོང་ཚོ་ལ་ཧུག་ཧུག་བ་རུག་ ཡེ་ལེ་དེ་ནི་ཟོག་ཟོག་ཡ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནི་ཡ་དག་ས་ང་ཅ་ལམ་ད་ལམ་ཏིག་ཏིག་ཡ་སླེབ་པ་མ་བདེ་མོ་ནོག་ཉེ་མོ་ནོག་ཡ་ལེ། ད་ཁོང་ཚད་པ་པ་སི་ན་ཟེར་ཁན་དུ་ཚད་པ་བིང་སོག་པ་ཡ། ད་ང་ཅ་ཀུན་ན་ཚད་པ་བིང་ཁོང་ད་བིང་གོས། ཡང་ཆུ་སྐམ་རིག་སོང་སོ་ཡ་དེ་རིང་ཀུན། ཡང་ཆུ་ཙ་པིག་སྐམ་སོང་སོ་ཡ་ལེ། དེ་ཅང་ཆུ་མ་ན་བང་བང་ཡོད་དེ་ཆུ་བང་བང་། ཆུ་སྐམ་རིག་སོང་སོ་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ཨེ།